ᱦᱮᱞᱳ ᱜᱟᱭᱤᱡ, ᱜᱩᱰ ᱢᱚᱨᱱᱤᱝ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ? ᱩᱢᱤᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱨᱮᱞᱣᱮ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱭᱟᱨ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱚᱱᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱚᱱᱫ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱟᱛᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱠᱤ ᱟᱯᱷᱴᱟᱨ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱵᱚᱦᱚᱛ ᱡᱟᱫᱟ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱷᱤᱲ ᱵᱷᱟᱲ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱯᱟᱛᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱ ᱛᱤᱥ ᱠᱚ ᱥᱴᱟᱨᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱫᱟ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ᱾ ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱠᱩᱪ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱫᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱪᱟᱨ ᱯᱟᱸᱪᱴᱤ ᱴᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱯᱮᱥᱟᱞᱤ ᱠᱩᱪ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ ᱠᱤ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱵᱞᱚᱜ ᱠᱚᱜᱮᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ ᱟᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞᱤ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱨᱮ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ ᱠᱤ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱵᱟᱦᱟᱨ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱴᱨᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ᱾ ᱴᱨᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱮ ᱮᱵᱮᱞᱮᱵᱤᱞᱤᱴᱤ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱯᱷᱤᱨ ᱵᱷᱤ, ᱥᱚᱨᱤ, ᱯᱷᱤᱨ ᱵᱷᱤ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱮ ᱴᱨᱮᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱦᱚᱛ ᱠᱨᱟᱣᱩᱰ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱦᱚᱛ ᱡᱟᱫᱟ ᱠᱨᱟᱣᱩᱰ ᱯᱤᱯᱚᱞ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱦᱚᱛ ᱡᱟᱫᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱭᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱩᱪ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱣᱟᱡᱟ ᱛᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱦᱚᱛ ᱡᱟᱫᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱴᱨᱮᱱ ᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ ᱤᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱭᱟᱨ ᱮᱥᱟ ᱠᱩᱪ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱡᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱦᱟᱞᱟᱸᱠᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱴᱨᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱚᱱᱟ ᱴᱨᱮᱱ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱴᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱴᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱨᱟᱱᱥᱯᱳᱨᱴ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱴᱨᱮᱱ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱦᱮᱡ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱴᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟᱨ᱾ ᱞᱟᱥᱴ ᱵᱚᱜᱤ ᱢᱟᱱᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱴᱨᱮᱱ ᱛᱟᱜ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱭᱟᱨ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞᱤ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱤᱧᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱣᱟᱯᱟᱥ ᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱳᱭ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱭᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱚᱠᱰᱟᱣᱩᱱ ᱨᱮ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ ᱵᱟᱦᱨᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱳᱭ ᱵᱷᱤ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱧᱟᱢ ᱯᱮ, ᱛᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ IRCTC ᱛᱮ ᱵᱩᱠ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱴᱨᱮᱱ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱥᱮᱥ ᱡᱚᱛᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ᱾